Cuando un bebé nace con bajo peso, su cuerpo es más frágil y puede tener dificultades para crecer fuerte y sano. Por eso, durante el embarazo, cada control, cada alimento y cada cuidado son esenciales. Desde la EPSI Anas Wayuu, te invitamos a cuidar de ti y de tu bebé. Asiste puntualmente a tus controles prenatales y sigue las recomendaciones de tu equipo de salud. Cuidarte es proteger la vida que crece dentro de ti. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Wane jintüi, jemeliiwa'aya nia, pünaapünaale ma'i tü naawainkat otta müsia tü ni'irukuchonkat, müsü chüüchüüchonsü, peepeechonsü tü nütapa'akat. Chira, isasü nüchiki asanalaa naa'in, nnojoishi müle'umaatüin maalü. Süka jamüin, tü jietkat ipuoluiwa'aya shia, o'unajatü sünain türa analiraakat süpüla nütüjaainjatüin aa'u tü shiküinkat otta saa'inmajiraainjatüin sümaa watta saalii wanülüü eeweetkat sünain otta watta saalii wunu'u aapüneetkat sümüin shipi. Tü EPSIkat Anas Wayuu, seenajirüin jiakanairü wane'ewai jukua süpüla anainjachin chi jüchonkai otta anainjanain jiakana. Ju'unapa ji'reje'erüpa wanaa sümaa ipuonnuuin jia, jaa'inmajiraaiwa wane'ewai jukua otta e'rajaaneena jia tü napüshua na atüjakai süpüla tü ipuonnuukat. Jaa'inmajiraale, aa'inmajiraashii jiakana otta aa'inmajiraashi chi jüchonkai jümaa. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu otta müsia tü anajüsükat saa'u sukuaippa anaa.